ኦሪት ዘሌዋውያን ምዕራፍ 19። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ፦ በሎሙ ለኵሉ ተዓይነ ደቂቀ እስራኤል፦ ቅዱሳነ ኩኑ እስመ ቅዱስ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። አሐዱ አሐዱ እምኔክሙ ይፍራህ አባሁ ወእሞ ወሰንበታትየ ዕቀቡ፤ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትትልዉ አማልክተ ወኢትግበሩ ለክሙ አማልክተ ዘስብኮ እስመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወእመ ሦዕክሙ መሥዋዕተ መድኀኒት ለእግዚአብሔር አንጺሐክሙ ሡዑ። ወበዕለተ ትሠውዑ ይበልዕዎ አው በሳኒታ ወለእመቦ ዘተርፈ በሣልስት ዕለት ያውዕይዎ በእሳት። ወለእመሰ በልዕዎ ውስተ ብትክ ይትኌለቍ ወኢይትዌከፎ። ወለዘ በልዖ ኃጢአተ ይከውኖ እስመ አርኰሰ ቅድሳቶ ለእግዚአብሔር ወትሠሮ ይእቲ ነፍስ እንተ በልዐቶ እምሕዝባ። ወአመ ማእረር ሶበ ተዐጽዱ እክለ ምድርክሙ ኢታንጽሑ ዐጺደ ገራህትክሙ ወኢትእረዩ ዘወድቀ እክለ እንዘ ተዐጽዱ። ወዐጸደ ወይንከኒ ኢታስተናጽሕ ቀሢመ ወኢትትቀረም ሕንባባተ ወይንከ ዘወድቀ፤ ለነዳይ ወለግዩር ተኀድጎ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትስረቁ ወኢተሐስዉ ወአልቦ ዘይትዔገል ካልኦ። ወኢትምሐሉ በስምየ በሐሰት ወኢታርኵሱ ስሞ ቅዱሰ ለአምላክክሙ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢተዐምፅ ካልአከ ወኢትሂድ ወኢይቢት ኀቤከ ዐስቡ ለዐሳብከ እስከ ይጸብሕ። ወኢትንብብ ሕሡመ ላዕለ ጽሙም ወኢትደይ ዕቅፍተ ቅድመ ዕውር ወፍርሆ ለእግዚአብሔር አምላክከ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትግበሩ ዐመፃ በውስተ ፍትሕ ወኢታድልዉ ለገጸ ዐቢይ ወኢለገጸ ነዳይ፤ በጽድቅ ኰንኖ ለካልእከ። ወኢትሑር በጕሕሉት ውስተ ሕዝብከ ወኢትቁም ላዕለ ነፍሰ ካልእከ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክከ። ወኢተዐምፆ ለካልእከ ወኢትጽልኦ በልብከ፤ ዝልፎ ወአይድዖ እንተ ተሐይሶ ለካልእከ ወኢትግበር በእንቲአሁ ኃጢአተ። ወኢትትበቀል ለሊከ ወኢትትቀየም ላዕለ ደቂቀ ሕዝብከ ወአፍቅር ካልአከ ከመ ነፍስከ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክከ። ወዕቀብ ሕግየ ወኢትሕርስ ብዕራየ በዘባዕድ አርዑት ወኢትትክል ውስተ ዐጸደ ወይንከ ዘዘዚአሁ ወልብስኒ ዘእምክልኤቱ እንመቱ ኀፍረት ውእቱ ወኢትልበስ። ወዘሰከበ ምስለ ብእሲት እንተ ዕቅብት ይእቲ ለብእሲ ገብር ወእንተ ቤዛሃ ኢተውህበ ላቲ ወግዕዛነ ኢተግዕዘት ይዔይኑ ሎቱ ዘይሁቦ ወኢይመውቱ እስመ ኢተግዕዘት። ዘያመጽእ ዘበእንተ ንስሓሁ በግዐ ለእግዚአብሔር ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል። ወያስተሰሪ ሎቱ ካህን በውእቱ በግዕ ቅድመ እግዚአብሔር እስመ ነስሐ በዘ አበሰ ወትትኀደግ ሎቱ ኃጢአቱ እንተ አበሰ። ወአመ ቦእክሙ ውስተ ምድር እንተ ይሁበክሙ እግዚአብሔር አምላክክሙ ወተከልክሙ እምኵሉ ዕፅ ዘይበልዑ ታነጽሕዎ እምኵሉ ርኩስ። ወፍሬሁኒ ዘሠለስቱ ዓም ርኩስ ውእቱ ለክሙ ኢትብልዕዎ። ወበራብዕ ዓም ይኩን ኵሉ ፍሬሁ ቅዱሰ ወስቡሐ ለእግዚአብሔር። ወበኃምስ ዓም ብልዑ ውእቱ ለክሙ ፍሬሁ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትብልዑ በውስተ አድባር ወኢትርኰሱ ወኢትጠየሩ በዖፍ። ወኢትግበሩ ለክሙ ቆናዝዐተ እምጸጕረ ርእስክሙ ወኢትላጽዩ ጽሕመ ገጽክሙ። ወእመቦ ዘሞተ መላጼ ኢታቅርቡ ውስተ ሥጋክሙ ወኢትፍጥሩ ለክሙ ፈጠራ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢታርኵስ ወለተከ ወኢታዘምዋ ወኢትዘሙ ምድር ወኢትምላእ ምድር ዐመፃ። ዕቀቡ ሰንበታትየ ወፍርሁ እምቅዱሳንየ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትትልዉ ሰብአ ሐረስ ወሰብአ ሥራይ ከመ ኢትርኰሱ ቦሙ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ቅድመ ዘሢበት ተንሥእ ወአክብር ገጸ አረጋዊ ወፍራህ እግዚአብሔርሃ አምላከከ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወለእመቦ ዘመጽአ ኀቤክሙ ግዩር ኢትሣቅይዎ በውስተ ምድርክሙ። ከመ ዘእምፍጥረቱ ይኩን ለክሙ ግዩር ዘመጽአ ኀቤክሙ ወአፍቅርዎ ከመ ርእስክሙ እስመ ግዩራነ ኮንክሙ በምድረ ግብጽ ወአነ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክክሙ። ወኢትግበሩ ዐመፃ በውስተ ፍትሕ ወኢበውስተ ኍልቈ ሐሳብ ወኢበመስፈርት ወኢበመዳልው። መዳልዊከኒ ዘበጽድቅ ይኩን ወመስፈርትከኒ ዘበጽድቅ ወአእባኒከኒ ዘበጽድቅ ይኩናከ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ ዘአውፃእኩክሙ እምድረ ግብጽ። ወዕቀቡ ኵሎ ሕግየ ወኵሎ ትእዛዝየ ወግበርዎ እስመ አነ እግዚአብሔር አምላክክሙ።